Neken be, neken be. Kalau emas neken be, emas lagi tak hilang. Kasih dah. Weh, sama, weh, sama. Bekune ngo ndaken, ana kita menggeluh en. Bekune ngo cahanen. Mi ise nola minta tolong. Enda ugi si kutandai si sada on den. Ise kadang do. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kade kona mukana? Keretaku en den kan. Tengah mendalan aku dari tiba-tiba mate nola, oh iya, enda kade salahna. Tah oda minak. Nah, lot ngo minakna. Coba tengok. Jam ngo kidah? Ya, iya, murah. Oh, gak ini kalau kita hanya mau bengkel. Lo sudah, dah orang, dah kan? Sorong, ha? Dah, dah. Pecah. Mati lako mike pada kona nde? Oda lako mike ge, lako mendalan-dalan kan, teko kanan. Tiba-tiba mate nola kereta aku. Eno kesempatan mido nomor HP nen. Oke. Kade de. Kade pana agak kusun mu nde. Oda lah kade ge. Kidah ge si tanya kono kusangka tah kade. Kune usahaen pe. Mido nomorna oda mungkin. Oh, agak pe sebab sama ku pira do. Oke. Kade dah kamu dek. Oda kade ge. Kidah nggo dua kali, bisa ko langsung. Nah, aku mengataken paham por kidah en. Tidak guna mau HP mu dek. Jadi dek, jadi ge. Oke, enda utang kepengku bengkelku sidai. Nggo lot? Nggo lot, bagi dah. Enda tuan. Bagi jenda ya? Oh, iya. Oda nenge, oda nenge rusak kan? Oda mang nenge rusak mang. Ce, lagi asikna kene. Kade kene en. Kade boram kala utang nanda yo. Enggo rekawinen ge. Enggo rekawinen ge. Utang lagi nanda minyak berarti. Ah, kepek gua rusak on sana. Oh, gua apa cewek en den ge? Kidah bagi kaki singkade mang kidah. Mengkade begenen pe. Kami memang nanda kami. Oh, gua apa tega cewek en den. Singkade mang aku petong lagi ku. Iki mana kalau adian pe? Kalau kepeng naik ya. Ndalan kami den, kirim salam. Aku mekade. Ndalan kaun-kaun, kepe tutup. Adang kaun dayah kompon tungen tutup, nak palang polisi sendi. Iya. Langsung. Jadi kenalan, Dek? Jadi mo ge. Intan Lembong. Purwanto. Hasanah. Purwanto. Oh, jadi kenai panan? Kepes sana ini. Gimana ugi balik muka minder ya? Ue, memang dia di lana. Ue, ge. Ue, ue. Hayu! Mende-mende bang cewek en duduk tu. Mende mang kidah. Orang mana kita kampung? Sada kampung. Di sini kan? Lain kita pernah ngambil sikit. Podo hom na kampung kade dek, kade. Weh. Lot dah nomor HP kak kamu? Oda lot. Mehangat. Tah lot kateku. Mengkade mang aku mehangat pe. Kune ne kone dek, begini isi bojong kidah. Oda kune, kune deng mesang. Kira-kira lah jauh punya. Ya ini. Ya begini pernah aku, biasa amin. Agi oda gigit dek, nggo bonuari, balik maken do. Balik ko. Aku oda gila dek dah, murah ko senyum oda, geser aku balik en. Awas. Kona ken pe, Om, makin pe cemburu ngo pun daki. Cemburu kade mang pe nang. Cemburu ko pana dek. Oda mang, mungkin mang ue pe aku cemburu. Kateku pe. Pe ana kita jumpa, oda pernah pe aku tetawa ge, begi ge. Aku begi ge ngo aku, pernah aku tawa sekawan kan. Ya, maksud aku setiap kita jumpa, oda pasan ko pernah tetawa. Tahu. Ya, ue mo pera. Agi ge balik mang kulek kendu ge. Nggo mang lajang abang mang kidah nggo en. Kan oda kune tengok aku dek kan? Ah, oda. Kune pe begini mulina. Giken no. Oda mang dah. Balik kita muda nggo oda wah ngenen. Enggak, yuk, mau balik kita. Ah, dah. Dah, en kajo. Pak Imam en, ue naga pernah, naik purs pana gajian. Tungot sari. Cair pura kai no. Ayam dah. Oh, kawan yang duri. Oh, lewat jak dah. Toh keureuja bunoe. Nyoe lampau ge, cek nyoe. Ya, keu nyoe nyang nasib. Tau pedi-pedi. Aneuk tuk me 2 thon pih. Oh, keureuja pih hana jeulah lon kalon. Dari bunoe ho neujak? Bunoe ho, nyang ke leho ka jak. Oi, Sade! Sade, riki kenggo Sade. Ane tu lon kalon. Ya kalon ni anu. Ya, ya. Sade. Udah ke? Bau je. Piyoh, piyoh. Wanyo. Piyoh. Bige ke bahan Sade. Ade rasang kebun Pak Imam, oda nggo nen, gaji pun naik ko. Tadi le Pak Imam lu. Leja. Kerja ke terus. Mentadi, mentadi. Leja, leja. Piyoh siat, piyoh siat, ka hek ni. Mentadi, mentadi. Piyoh. Ah, piyoh. Mentadi, mentadi. Weh, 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 weh. Ah, mentadi mo ke lebe kan. Leja. Dah, dah. Mau ke minum? Minum. Ah, buat lai mo. Tolong, eh. Kalau dia tak minum. Oda kidah mbue Sade. Oda deng Pak Imam, atrek buah. Oda kidah mbue kopi aku mencokot pe. Oda kidah mbue buah aku. Atrek buah, atrek, atrek. Turun. Ah, turun ka. Kamu titelan puna Pak Imam enda. Kalak leja en. Pulung benda Sade. Nahan Pak Imam nahan, kau urun. Ah, minum kolek kan? Minum mang kan. Ya, ini makin mak tentu atena makin begini apa cerita mi. Oh, jelas Pak Imam en. Lain minta, lain minta, Mang. Leja Pak Imam. Hah? Leja, leja. Leja. Mbahan leja, leja mo dah. Gaji oda naikken ko. Hah? Gaji oda naikken ko. Gaji. Nahan ko gajin. Mbue bain mbue, mbue. Mbue. Mbue tuon ke buahna. Kepengna mbue wae bangku. Kepengna. Kepeng. Wae bangku mbue. Si kau pinjaman, 300. Oh, kepeng kan? Ah, kau maco Pak Imam en. Mbue den, mbue den buahna dai. Kita tellu arko nai. Hah? Tellu arko, tellu, tellu. Oh. Kuning abang en. Baik mang, kira ia kan lah minum. Teka minum salah baken. Wah, berapa sen? Jam Pak Imam, Pak Imam en. Ndo kas kumoan. Berapa sen no jadi nek jati. Mau ko mangan? Mereng, nahan. Oh, kona ge sebenarna kan Pak Imam mengkari kan. Sini nage? Sini aku nage. Sini na aku mau, sini apa bapak kami. Dike nai pana kere? Aku Aceh nai. Maksudna kune si bisa ko bain bana? Imo tandang kutulusi ngo kin dekah kami simbang. Dike kadang tiku imo. Kenal nal ka paten ge. Mula waktu nai pertama kita jumpa biasa, tutap sambing. Oh, biasa ngi anak muda, aku kin pe begi ngo. Tapi na ya, kuninta maling si tandan kan? Iya. Si nggo na nggo mo. Ah, gim selam kita lagi pe. Weh, betul. Ah, aku begi mang dek. Assalamualaikum, Pak Imam. Halo, Pak Imam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kam Pukak. Weh, weh. Wah. Wah, mbue kaka, Pak Imam. Oh, dadang nen, Pukak. Kutoh bole neng en. Ya, oda mo dadang, enggo mo bege jona-jona. Lako mike kam den? Ah, lako mendalan-dalan ku no, nde kidah Pak Imam den kateku. Oh. Oda mo ukok ndai, Pak Imam. Hah? Oda mo ukok ndai. Oda, oda, ku oda ne, Pukak. Oda mo ukok do. Agi, endi kita duduk, ah, hal kita lekas duduk nden en. Jadi. Mende ulang dau, Pak Imam, dah. En kai kan, Pukak. En na mo gelah kena aku. Oh, na kita kidah mantap, Pukak. Ah, aku neno mantap na, Pak Imam, begen mo. Kredit, eh? Bagi, tapi nggen ngo, alhamdulillah, nggo lunas mang en. Lunas, lu? Ah, tapi nggo mang kena leasing mang tole en. Oh. Jadi begen, Pukak? Kona si Rika mo mike, adang mo kuliahken ko? Imo raka kamen, Pak Imam. Memang nggo ia tamat sekolah i, bagas sada tahun nggo ia nganggur. Kurang dana, oda kepeng. Kune? Oda kepeng. Oda kepeng? Ah, nggo setahun ia kan nganggur. Usahamu pe pade mendena. Ah, silang lai putus, apalagi khajeki. Ya, oda jadi begina, Pukak, dah. Tergantung khajeki kita mo nahan i, mula lot kepeng khajeki si anak ndai ya, dikuliahken. Kune? Mula lot kepeng khajeki si anak nai, kita kuliahken ningku. Oh, weh. Jadi aku, Pak Imam, rencana pade mang kena Pak Imam dengan senuan mang dena. Ike. Deh. Dau pade. Pak Imam dalan en, Pak en. Deh. Weh, weh, jadi, jadi, jadi. Pelan-pelan ke, Pukak, dah. Weh, weh. Pade ndai aku, Pak Imam, dah. Weh, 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 weh. Ah, tah. Tara para juri kira pelepah sawit en. Apa si ai, si ai para nok basa kampong. Apa na anak. Buta mata sakap kira en. Ah, tah, mira. Ah, bara begen balik nengen, mungkin abur wakian. Pak Goni mesisiri, ce, anak enda. Ulung di atas bekas bondol di anahan ni. Dah. Dah. Deh. Dah. Deh, deh. Oh. Alah, ini pihak lagi, luruh dah kalau no. Tari ko, Pak Mamet, tari, tari, bayar utang. Ini kalau penangko, kau penangko. Ayo, bantu aku dulu, Bek. Pak Juri, Pak Juri, gek, gek. Sambil balik ke sana. Wina, deh, bu, bu, bu. Wina, deh. Wina, jangan. Udah, kau jangan, deh. Begini aku, Pak Haji, no lagi dah ada nahan. Ya. Agi ko bahaya. Mekaren no kalak-kalak en. Astagfirullahaladzim. Apa sejadi? Ya. Allah. Ada sebelah kau. Allah. Ya, tak aku menangko, tak aku, Pak Haji, betul. Cibuka ini, cibuka. Astagfirullah. Utangna, Pak Imam, bayar bangku? Utang mende lain. Ah. Kau dah jangan aku sendangan, Pak Imam. Duduk lagi, duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk, duduk. Ngorom jadi akal nen, pati bacik. Uwe, kata aku penangko, oda kubayar utang, Pak Haji. Jadi bayar utang. Aku oda sini akan bikin tangan nen. Bangku becak mi, bangku becak mi. Weh, kom kele, kom kele, Pak Haji. Kom, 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 nina utang, utangna pikir lebe. Leja, kom leja, leja. Kom kele, utang, utangna utang ni. Masalah utang, lain cara mangan aku, Pak Imam. Aku oda ketopok utangmu bayar. Masalah ni, Pak Haji. Tapi dok ni penangko, kepengen utang, kau duduk lagi cerita, kau ni simpen, simpen. Duduk kele, oda kubege, oda kubege. Begen deh, Pak Imam. Kataken aku penangko, oda ku senang, utangku memang lot bana. Kataken aku penangko. Utang-utang mang. Leja kap kadang dai. Oda ma kutoh da. Oda pada, Pak Haji. Penangko nimu. Salah, mera kudokken dai masalah utang. Oda ke sikel membantu aki, sa kudokken penangko terus. Memang begi ke penangko ngakal nen. Aku mendok kira aku senang, bisa ke kutuntut nan cara nen. Bang si tuntut. Oda jadi begi, oda jadi begi, oda jadi begi. Oda jadi begi. Mau kupake aku. Sekali utang, bang. Ya, Pak, asal mula ada 1 juta wari, Pak Imam, tapi begi oda nak pas cara nen, utang-utang mang kan begi cara nen. Oda ngo kira pembue, Pak Haji. 1 juta. Mambue beku dah kau. Jangan memendeng wari kampi doi. Aseseng wari. Usaha apa? Mekare. Hah? Mekare. Men usahaku, Pak Imam. Jadi, rugi? Jadi rugi. Mana mang memang kubayar bana. Rugi, rugi kau sering. Rugi kau. Oda kau begi. Oda begi, Pak Haji. Kona kan mbue kepengmu. Nen mbue kecaken akal kali pe ko bangku begi. Oda kom. Iya. Maksudku begen. Anak-anakku. Ya, ulang masih begi. Ulang begi ya. Oda begi. Begi kelekken solusi bangku. Kono kepengmu mbue. Kune pe di bank tong kepengmu. Maksudku begen. Bain ia nan secara kade. Bantu ia tole lebe modal. Berusaha. Asa bisa nan dibayarna tole utangna bami. Memang. Begen tong ko men percayaan. Wah, oda perlu bangku i. Oda kade. Pokokna oda ngo kade, Pukakku en, Pukakku ayo. Aku oda kusenang begini kupaikain aku, Pak Imam. Mari ku pang, mari ku pang nina. Aku mengayak dai. Enggo jadi kau oda melawan, kau ada si mudana, ia si tuana. Iya, masih mau utang ya, si melawan den. Ue, ue, nggo jadi, Pak Haji. Ya bagi-bagi menane. Pokokna tolong sempit ia lebeken nahan, modal ia tole lebeken. Oda ngo kade, aman ngo nahan ni. Pake ia boroh wenan. Oh, berarti mera pake boroh? Apa pake boroh wenan? Kau tambah kau nahan kan? Ya, mena begi bisa. Tapi ulang bagi cara dua kali ken Pak Haji dah. Oda kusenang kutuntut-tuntut kanan. Agi aku nda pas kalen untung lot nden, Pak Imam. Anak bapak sekalian wah masuk tole en. Mena kono Pak Haji memate kuakap kali kau ni. Jadi kono kade lot bisa borohken kau, Pukak? Ya, kade mo lot Pak Imam, ya kebun, kade, sertifikat sapo. Tapi oda mungkin mang pe sertifikat sapo, ah. Oda, oda aku mera kebun, oda kupercaya lok kebun men, sertifikat sapomu bangku, kuat kau kepeng, kuat tole kau pinjaman, mera ko? Nek kira-kira piga kau Pak Haji, mbue nonggo bami sertifikat sapoku, mbue dah meratus juta. Nahan mi, sekali aku percaya bamu, pokokna usahamu untuk tamen kau bontot agak mentole, kubere. Tapi sertifikat sapo? Ya, benar, dekah jadi. Pokokna kepeng kuali kena tole, kepengmu. Jadi, mera begi? Mera. Selama ni kena bagi ngo kau jujurna, oda bagi kau ndak mesra kubain ni. Oh, begini ngo ndia. Iya. Tapi oda ngo ni ateku mayar Pak Haji dah. Kau nakin ngo. Mengilak kau, mengilak. Ngilak beku ni kuliah rakuam. Ulang ku jadi, ulang pikir kade supe. Pokokna begini mo, bantu tole na Pak Haji. Ah, aku nggo mengilak takalku mending kene pe. Jadi kak ben, Pak Said kuda kau berdiri motong daripada berbulan kau. Agi mera bagi Obama, mera lot sertifikatmu ndai, oke. Tah hari kedua nahan, kutaruh ke bamu kepeng i, tapi sertifikat nde lot dah. Oh, jadi, jadi, Pak Haji. Tapi ulang mo begini carana Pak Haji, dosaku en kene. Iya, salam, salam. Ah, tak kade ah. Buku kubat, basak masalah begi Pak Haji. Aku mena mak gegawa konen Pak Imam, oda aku sikel selama Pak Haji. Mau yang ateku sebenarna, tapi oda kade. Ai dah kami Pak Imam, ia sini sautang, ia si pihak. Ya, nak. Karena enggo mau bikin aku dabuhi ke. Oh, tah aku ketuh perane. Gopo, gopo. Mamang. Berarti kau kak dike konen pe? Aku adik Pak Imam en. Oh, begino. Berarti kau motong en. Kau motong en. Ya Allah, ya Allah. Berarti kau Pak Haji ndai kau tole mangen. Kaum kepe kita katan tong. Pak Haji do. Pak Haji. Oh, kaum mo kita tong katan en. Ah, begi mo. Hampir ke dinda en. Ah, kono adik Pak Imam en konen. Ue. Oh, oke, oke, mo mera begi kecak aku ngupaten jalo kakak en ah. Ue, ue, Pak Haji. Aku mendekah kita nda saut en. Anakmu mike pe de pe, Pak Haji? Oh, nek tepurus aku anak ki mane ketom jauhken, kepeng sukang si mbue. Dike de kau ndai en? Ade aku ndai buang pelepah. Tole mon aku si sebut si Obama en. Ah, nggo jadi, nggo jadi, warga, kita mo, kita mo. Ya, dek, ya, ya. Ah, mumba kali nawak jo. Sade, kita balik. Umpu mo, pandai jelah. Allah, dah, cik. Aku pas tepak na, lot jando ai loko. Akal ina aku tak. Lagi tang bahaya kau ni. Iya ni, Ci. Mula kau telepon apa ni? Kalak si wadah mekar emang begi rikap ni no. Begi kepeng ia, magan kepeng, kepeng bisa dipangan ikan kita ide nah. Rikap i jumpa ca aku nahan tole ngom tepok dan nen. Bangku ambil, bangku mo. Bangku ambil. Tangkis kali nen. Bangku ambil. Bangku men. Bangku men. Kareng gelah rikap di bawah doki aku kira-kira dua nah. Aske, aske. Ada iya ke perkara cuma lewat senti. Anak-anak ya pis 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 begitu kita. Dikit-dikit nggo sibuk. Kerek nai. Suh parbagian barak kira mengakal. Oh, kerek nai. Kerek nai jadi oda mengakal, mbelen harus mengakal. Pis pis begini begini. Na masalah. Masalah jadi kene. Masalah jando. Lot bermodal ke? Piga tu kau habis? Sigare. 7.520 perak. Iya, zaman begini laku gore. Kebak mana jago kami mupu. Oda bener ahi ke jando ndai. Bermodal kelekken den hana wara. Pun Pak Haji den nambe bondol. Ile kutuk kene dia kene mi dahana. Rencana bon kami. Patehen imi sesuit kan de ya. Jadi isin teh. Lah, warung kopi. Warung kopi. Iya. Aku pingu tetandaki. Telu anak. Telu mo da. Ya. Ini sudah cerita ni. Mungkin cerita ni guna. Lagi oda lagi. Mungkin mak nama anak nak. Entah enak ni, nak untuk anak lukak. Anak lukak pun. Bamu anak ni beli bamu. Lu sudah kuliah he. Betul oda tandai kan oda gelahna kene den. Servis untuk mengenal ia. Memang telu anakku ni, na dua kita teriakken, na dua teriakken ni. Kedep den, mu mau. Cuman begi pepotong kenen begi bondol lagi dah noro merela lelaku mekak ien. Lagi muna begi taring kelekken aku pade le agak sigi jam. Kiring konen. Pade nah. Lagu terus. Dah komen. Lewat pe aku dah ke sigi jam ngomong umpos ngotop gelah kenen. Dike mana lelaku kene. Iya. Antep kene. Anu tu. Sungkus, sungkus. Nuntung dai dikit-dikit ngutu na jando. Terus bagi lo wakor merikuk. Ah, hamuk atek gua. Ikuk nami ke. Ah, dah. Go, adi ke ulis Cina. Aci taken. Aci. Aci. Kita kene. Karing bana kene. Ibu sulang bak dalan. Am dal ini dah dal. Oda buta kene di dalan. Kan mi dalan kan. Aku masuk warna kene dah, sumak gudai. Tena sebenarnya si gen ah. Wah, ya, jadi mati gue nih dah. Oh, cepetan terus dah. Aci. Aci. Yo, cara ke. Yo, kenen. Wah. Kenen dalan, bawa, apa itu? Pengko, awas. Oh, gitu. Hah? Ngo lalam kate kita nggon dah. Ni kita nggon. Ya, pakai mangan? Lubang tadi kita nggon. Sudah, sudah. Aku nak kita dah balik kan? Aku pe. Pade, pade, pade. Dah, dah lagi kita. Pade kita. Pade. Paen mo. Oh, cicit. Iya. Gua ni kita ida ai gubu ni. Ah, cek. En. Bang Kiam tipe deh di katana. Tipe deh ini. Ah, cek. Enggo. En kira kloset. Ah, en kisuna kan mantap. Ah, cek. Baen guni kau dah. Baen go. Ah, betul kene. Licik kau kira. Ah, maren sa luar kata nada. Ah, Kiam kepe tanggung lu gaben. Ah, ku kai kelek kecitok nen. Ah, baru mo dah. Ah, las kondi tai. Yang penting go tahu jalan nen. Ah, en suanku dai weh. Maluk kumbah men makku dai teko. Nah, ini maluk kumbah. Kuku terumak. Mekade pe ko hara mo nde melamun en? Imo da mo mikir aken. Mikir ni si mang. Mikirken tah kuliah aken tah kuli. Mike pana kam kono kuliah? Agakku menah Banda Aceh, Bandung mege kas anu ari. Dah ni, yang ikan warna kita pernah simak menah mege kodokna. Imo da tah kuna aken. Besawen ku kuliah menah mege. Aku pe, memang akap kucan menah kuliah. Begi si suntuk mang akap kampong en. Megila ko mu kukuliah, bana begimu. Imo da, aku na kuliah aku nani supaya imbang le. Beli gi, beli aku harapku. Aku pe lot mang hara pikirken ken. Kuliah agakku, cuma na utang bapak ki mari lunas mo Pak Haji. Kan nggo ningku, tahun depan kono kuliah, jadi lo sakella kampong hai minta lebe. Ah, payah mang i menganggur aku. Dah, nje kune baen den. Bana begimu. Bapakku, dosa ni, dosa lek aku nina kuliah. Dosa kono lek kuliah, pana oda ngopekna. Wah, aku pe kuliah mang agakku. Tapi gini mi, mena kuliah ngo agakmu, kuliah mo kuliah. Nan pandeng go ko sarjana ulang ada ko lupa bangku, nan lupa nong kono bangku, sombong kono. Kai mang aku sombong pe, tasapmu tah oda. Oh, tentu. Gi kita mo balik ngo. Ayo, Mak. Dodo kenal go selesai kuliah dah. Aman ni.